Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang saya hormati pemerintah Kabupaten Ogan Ilir, ada Bapak Kepala Dinas PMD, Bapak Ahmad Lutfi, S.Sos., M.Si. Dan juga Bapak Kepala Dinas Pariwisata, Kependudukan dan Catatan Sipil, Bapak Zaidan, S.Sos. Yang saya hormati anggota DPR di Kabupaten Ogan Ilir, hampir lengkap datang. Dari kiri ada Bapak Haji Aprizal dari Nasdem, ada Bapak Haji Muhammad Iqbal dari Golkar, dan Bapak Kiai Haji Fathul Jaya dari PDIP. Dan saya hormati Bapak Camat Kecamatan Tanjung Raja, Bapak Lurah yang juga hadir, Bapak Kalapas beserta seluruh rombongan yang hadir saat ini, para kepala desa sekecamatan Tanjung Raja dan juga dari luar Kecamatan Tanjung Raja, Bapak Lurah, Bu Lurah juga yang hadir, hadirin, para tokoh agama, tokoh masyarakat, tidak ketinggalan seluruh jajaran panitia yang hari ini bekerja luar biasa, banyak sekali panitianya. Saya tidak tahu, mungkin ini panitia terbanyak mungkin yang pernah ada, mungkin jumlahnya mencapai 100. Juga Rajawali Musik dari Palembang beserta kru-krunya dan biduannya yang saya cintai, dan juga Rara yang saya sayangi. Wabil khusus kepada tuan rumah, Bapak Guntur dan Ibu Surai. Juga MC, terima kasih atas waktunya. Hadirin, tanpa terkecuali, mudah-mudahan kita semua senantiasa mendapat rahmat, ridho, dan ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, dari tadi, mohon maaf ini Pak Boy dan lain-lain, agak banyak bahasa lokal ini. Dari tadi, Bapak Ibu, aku bepikir acara besoe kak, suela aje ku yang nak ku sampaike tadi, e dak? Acara besoe kak, mak mane kire-kire tubuh lengkapi dai tuan uma. Ikak kan acara syukuran. Mak mane kire-kire men aku nuntun tuan uma ngucapke kate syukur. Setuju dak kamu kire-kire? Setuju? Mane jai? Mik sikok lagi, njuk Kak Guntur. Laju kene gawe, Kak. Suruh maju, eh. Njuk, njuk. Dak, dak, di situ bae. Dak boleh ongkos balik tu, suruh die maju kayak ini. Setuju, setuju. Nah, Kak Guntur, ikak melengkapi acara ikak, supaye acara ikak bukan cuman mewah di bumi kak, tapi mewah di langit. Ade? Jadi ikuti kalimatku untuk acara syukuran sare kak. Ucapke yang ku ucapke. Subhanallah. Itu, suarenye ade dak? Suarenye? Satu. Ah, subhanallah. Subhanallah. Walhamdulillah. Walhamdulillah. ولا إله إلا الله. ولا إله إلا الله. والله أكبر. والله أكبر. Terima kasih. Jadilah itu. Kalimat tadi lebih berarti daripada aku ceramah panjang-panjang. Suwe kamu nak nonton Rara juge. Kire-kire cukup sampai di sikak bae, ku kire. Lanjut. Kamu nyuruh Kak Guntur lanjut mace suwe tu. Dak benyanyi lagi tu, Bu. Terima kasih, Pak Guntur. Kalimat tadi mudah-mudahan akan melengkapi kesempurnaan acara sare kak. Amin ya robbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, mohon maaf aku tadi agak ngeyel dengan panitia karena nak menurut sebenarnya aku sare kak la dak berlaku adil. Karena jadwalku sare kak dilo. Oleh ade uju sidik, kami besanak, jadi dak pacak ngateke dak. Singgehnye datangi dulu. Tapi oleh karena acara e kak sangat padat, aku agak minta itu waktu diduluke dengan MC tadi. Jadi mohon maaf kepada tuan rumah, mohon maaf kepada MC bahwa memang ada acara lain selain dari ikak. Bapak-bapak, ibu-ibu, sare ikak tubuh diundang acara khitanan. Name anak yang dihitan ikak, men aku dapat tulisan ikak, Gunzales. Beno eh? Sebelum panjang libo aku nak betanye dulu Kak Guntur. Suwe arti Gunzales ikak? Suwe lah arti. Cik, cik. Coba tu bedengo same-same. Guntur, Surai, Ales. Oh. Gunzales, Guntur, Surai, Surai tapi ikak Zales ikak. Zurai, Les ikak ni. Lese suwe, lese. Ales. Oh, namenye Ales. Oh, name bake, name emake, name anake. Ikak ni hasil bak kanti anake. Jadilah Sales ikak. Jadi itu maknae. Tobo gale-gale doake, mudah-mudahan anak ikak Gonzales bin Guntur jadi anak yang sehat jasmani rohani dan menjadi anak yang soleh. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin, Pak Guntur, Mbak Rara, Rajawali semuanya. Mbak Rara, kalau aku ngomong pakai ceramah bahasa dusun ngerti dak? Ngerti nia? Ngerti? Aku tu dak pule lah men kamu, aku ngeri Rara kagi dak ngerti ngomongan guru. Pak Guntur, gale-gale. Anak tobo ikak, dang mak ikak, omornye bape kire-kire? 11. 11 taun. Omore 11 taun. Budak yang dihitan ikak, amun jebase budak dang mekak, lahir sebagai kaum mileni. Budak dang mak ikak la berbeda zamane dengan tobo dulu. Aku nak ngenjuk tau kamu gale-gale bahwa tantangan budak dang mak ikak lebih beso dari tantangan tobo zaman dulu. Suwe tantangannye? HP. Noh, kelik die duduk di situ. Suwe la dipegangnye? Dang aku ngomong ikak, die dang megang HP. Tekelik dak kamu? Haram men die tedengo suwe yang diceramah wang, ngolek HP tu la. Itu budak, dak tau bak kanti emake. Budak dang mak ikak, Bapak Ibu, tantangannye tu HP. Aku la nyampaike ngan kamu bahwa aku mpai sede Maulud. Terakhir di Betong Due, ku keluoke duit. Fakta. Anak-anak, jeku, ku keluoke duit. Angkat tangan. Ikak di masjid, di masjid. Luan kades, luan warga. Anak-anak angkat tangan. Sape yang nak duit ikak, angkat tangan jujur-jujur. Di masjid Betung. Sape yang galak nonton video porno? Wang tige, omoran SD, ngangkat tangan, dak turun-turun kenye. Itu fakta yang terjadi dang mekak. Kalu jeku aku bae yang ngomong, mungkin kamu dak percaye. Amun la fakta model mekak, no, nagar tangane ngeleh duit abang tadi. Itu fakta. Jadi oleh karena itu, maksud aku untuk budak ikak, ke luan tantangan tobo berat. Anak Pak Guntur, anak tobo gale-gale. Tapi tetap due ikok yang harus diperhatike. Pertame, ilmu. Bapak Ibu, acara sebeso ikak, aku tegak di sikak, di luan kamu. Dak pacak tegak model mekak mun dak makai ilmu. Beno dak kire-kire? Yang tegak di sikak, ade-ade wange men dak ngitir. Tenda yang di luan aku kak, rekirenku tadi yang kak bae 40 unit. Pohol, lum lagi yang tengah ikak manusie. Amun dak makai ilmu tegak di sikak, getir ngadoi kamu sebanyak ikak. Amun dak makai ilmu, katik lokake pacak tegak di sikak. Tegak di sikak, duduk di luan, makan buah pule, balik dinjuk ongkos pule biasenye. Itu nak ilmu. Rara, mane Rara tadi? Pacak jadi, suwe namenye? Suwe, suwe. Dapat jadi penyanyi terkenal, pakai ilmu dak, Rara? Pakai ilmu dak? Coba sini, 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 Rara, sini, sini. Dak, men jeku bae kagek kamu dak percaye. Wah. Sini, sini. Ustaz ikak tulen bae. Cek, cek. Sini, sini. Sini, yang dak ngerti sini, sikak. Kunjuk tau dengan kamu gale-gale, sele dak sele nak ngambik waktu ye. Diam bae, Pi, kau tu, Pi. Keluar, ilmue keluar. Geget anjing. Diam dulu, Pi. Ra, untuk sampai ke level sekarang ini butuh waktu berapa lamo? Lamo. Au, bape lame tu? Setahun, 10 tahun? Dari kecil, dari umur 5 tahun itulah belajar nyanyi. Dari umur 5 tahun, sekarang umur berapa? Ai, lah tuo aku ni. Berapo tuonyo tu? 70, 60? 20, 20. 20? Salah tebakan Pak Kalapas tadi. Bapak ngomong berapo tadi? 18 kato Pak Kalapas tadi. Jadi dari umur 5 tahun sampai sekarang umur 20. Berarti berapa tahun? 15. 15 tahun untuk mencapai ini. Ado dak peningkatan ilmu tarik suaro? Ado dak kiro-kiro? Ada. Jadi sekarang lah 20 tahun. Iya. Ngapo laju, Pak, cak ulangan ini aku ni, Pak? Dak, supaya uwong ini tak yakin bahwa kalu nak mencapai sesuatu tu nak make ilmu. Oh, iya, iya, benar. Masuk akal dak omongan aku tu? Iya, masuk akal, masuk. Nah, sekarang umur lah 20 tahun. Status? Hah? Status? Status apa, Pak? Status awak, dak ada status aku. Aku, Belum, belum. No, belum tahu. Status belum. Jadi, prosesnyo 15 tahun. Yo. Betul dak? Sambungan dengan proses dengan status apa, Pak? Dak, kagek, pacak aku yang nyambung aja kagek. Oke, Pak. Jadi, itu bapak-bapak, ibu-ibu, untuk mencapai level itu perlu namonyo Ilmu. Ilmu. Ilmu tarik suara tu banyak dak macamnyo? Banyak. Nah, amun dak pakai ilmu, dak pakai perjuangan, nyampe dak kamu ke level sekarang? Dak. Dah. Kiro-kiro setiap kamu datang, dapat dak rezeki? Insya Allah. Banyak dak? Insya Allah. Nah, perlu dak disebutke? Perlu dak disebutke? Sebut apa, Pak? Disebutke rezeki tadi. Ai, jangan, Pak. Ah, jangan. Agek sombong laju aku. Nah, terima kasih. Silakan duduk kembali. Yo, makasih, Pak. Aku tadi amen dia nyebutke rezeki, aku nak ku bandingke rezekinye dengan rezekiku, kendakku tu. Senge Kak Guntur nengo, e. Lah tahu nye ujungnye tu. Jadi itu yang pertame, Bapak Ibu. Yang kedue, rezeki, duit. Alaika bil ilmi wal mal, tahuzir riyasata alan nas. Dak cokop oleh ilmu bae. Amun bailmu buntu, sape nak nganggap tubuh? Beno dak kire-kire? Jadi oleh karena itu, Kak Guntur, anak ikak, jangan sisip kalian. Kagek tubuh masukke kursus ikak, kursus itu, tahan habis beratus ribu. Edis giliran ngenjuk guru ngaji, kagek ni maaf bae, dak tahu dang mekak masih dak terjadi. Di Tanjung Raja kasus itu 5.000 sebulan. 5.000 sebulan. Odotan bapue 2 bungkus searai. Sebungkuse 25.000. Ngenjuk guru ngaji kagek 5.000 sebulan. Yang dak katek akal, anake pe bae. No, waras lah name kamu. Itu fakta yang ku cerita. Jangan sisip kalian. Dia tu belum tahu bakal jadi suwe, bakal mak mane, tu belum tahu. Yang penting kapan dari awal lah dibekali ilmu, insya Allah. Rezeki kak tu dak tahu, bapak-bapak, ibu-ibu. Aku malam ni, mungkin ade wang yang hadir malam ni, Kak. Aku malam ni betandang ke tempat wang. Ngesake masalah rezeki. Balik dari rumah jam berapa? Jam 4 malam ni subuh. Sesolah-solah wang dilanggar. Pai aku balik. Ngesake masalah rezeki. Banyak yang kami kisahke. Mulai dari wang Arab sare ngabiske duit. Dang mekak di Arab itu dang mangun kota. Namenye kota Kum. Biayae 500 miliar US dollar. Kire-kire 7.500 triliun. Amen APBN tobo kire-kire 3 tahun. Empai setara dengan kota ye. Terus sampai ngesake masalah rezeki di dusun ni, Kak. Jam 4 empai malam balik. Budak, dang mekak tobo dak tahu keluarnye bakal jadi suwe. Yang di luar aku, Kak. Tobo ape nuge dulu jadi suwe? Dak katek yang pacak nuge. Jadi oleh karena itu, bekali budak kak dengan ilmu agama. Ingat, segale sesuatu ade masae. Segale sesuatu ade waktue. Dak mungkin tobo nak pesta terus. Beno dak kire-kire omongku? Men je wang tue tobo parai ni, mun nak muat bekasam, mumpung ikan dang. Ah, ingat, pesta pasti, idup ikak begenti, kadang siang, kadang, kadang di pucuk, kadang. Ibu-ibu, kamu di bawah terus ape dah? Pernah dak kamu di pucuk? Sape yang malam ni di pucuk? 1 juta dari Kak Guntur, sape yang malam ni di pucuk? Nah, dak katek yang nak ngaku, aman duit kamu. Jadi ingat, idup pasti ade gilirannye. Mumpung lum bije, men nak muat bekasam, mumpung ikan dang mudik, berimpun tobo dewek. Itu mungkin wang tu rek yang pacak ku sampaike Bapak Ibu, aku tu kepengen lame. Cuman arai kak lah nak jam setengah 11, masih jauh perjalanan, masih sikok lagi. Terima kasih, Mbak Rara. Thank you very much, MC. Terima kasih. Gale-gale, terima kasih atas waktu dan kesempatannya. Mohon maaf, astagfikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung doa, Tad. Doa. Oh, langsung tutup.